Bơ̆n kuh bơnê kơ Yang 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt 'nâu dơ̆ng bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang. Bơ̆n đei hlôi minh giĕng 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei pơhrăm tơdrong arih yă Êwa 'nâu. Lei na tơdrong arih yă Êwa 'nâu, tơdrong 'lơ̆ng sư bơ̆n pơhrăm kư̆m keh đang lăm giĕng ki. Na giĕng 'nâu dơ̆ng bơ̆n pơhrăm chăl arih yă Êwa 'nâu, tơdrong glăi sư pơm, wă kơ bơ̆n kư̆m hơdai weh wer, kiơ̆ tơdrong 'lơ̆ng mă 'Bok Kei-Dei sư dan kơ bơ̆n. Tơdah bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n chĕp lăng hơdai inh lăm Sơ̆p hla bơar Blŭng A chăl 3 đơ̆ng trong 1, đei lơ dêh, lăm âu hăn inh apinh đŏk bơ̆n tŏ sĕt đĕch, đơ̆ng trong 1 truh trong 7 đĕch. Âu lăm lu kon sem brem mă đêl Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơjing, 'bih boih mă adrĕch hơlĕnh kơnê̆, 'bih sư pơma hăm bơngai drŏ kăn khan: Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei khan tơtă ưh kơ ăn măr iĕm sa pơlei 'long lăm pơgar 'nâu dah kiơ? Bơngai drŏ kăn tơl khan: Nhi gơh sa pơlei 'long lăm pơgar, mă lei gah pơlei 'long tơnơm mă chăt tŏk bŏk pơgar, Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơkă khan: Măr iĕm 'nĕ kơ sa păng 'nĕ kơ hơtŭt 'bơm, kơnh măr iĕm lôch. 'Bih khan kơ bơngai drŏ kăn: Măr iĕm huay kơ lôch. Mă lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei băt layơ măr iĕm sa pơlei 'long 'noh, măr iĕm gô hlôh thoi Kră Yang 'Bok Kei-Dei băt kơ tơdrong 'lơ̆ng păng tơdrong kơnê̆. Bơngai drŏ kăn 'bôh pơlei 'long 'noh rŏ kơ sa 'lơ̆ng nham, na sư kăp na kư̆m lăp păng gĭt, yua kơ pơih kơ̆l ngok hơgei wă phĕ sa. Đơ̆ng noh na ăn kơ klo sư sa mă oei jê̆ sư. Klo sư kư̆m sa mơ̆n 'noh, na măt sư lar băt kơdih tơlunh akâu hoh, na năm gơ̆ hla 'long hơra sĭt pĕng akâu. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đei mơ̆ng inh đŏk hei 'noh. 'Noh bơih mă minh chăl hơngon dêh kơ inh păng đĭ đăng bơ̆n. Đŏk chăl 'nâu chĕng lăng, tơdah kon bơngai ưh kơ sa pơlei 'long, lei kon bơngai gô hiôk chơt tơpă mơ̆n. Mă lei kon bơngai bơ̆n sa 'bơm pơlei 'long. 'Noh minh tơdrong mă glăi răm dêh kơ bre Ađam hăm yă Êwa mă yă 'bok bơ̆n sơ̆. Lei jơ phŭt 'nâu inh păng đĭ đăng bơ̆n hŏk pơhrăm đơ̆ng tơdrong glăi yă Êwa 'nâu, wă kơ bơ̆n weh wer đơ̆ng tơdrong kơnê̆ na yak năm tơdrong 'lơ̆ng kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Tơdrong glăi mă minh bơ̆n lăng lăm âu, trong 3, chăl 3 'nâu. Mă minh na sư lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơtă ưh kơ gĭt. 'Bok Kei-Dei tơtă kơ măr sư Ađam, tơtă khan 'nĕ kơ sa pơlei 'long 'noh. Mă lei sư lăng tơdrong nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơtă na ưh kơ đei gĭt. Sư khan thim ming nơ̆r 'Bok Kei-Dei dơ̆ng. Bơ̆n đŏk hơlen, 'Bok Kei-Dei khan sư 'nĕ kơ sa đĕch. Mă sư khan 'nĕ kơ hơtŭt 'bơm, lơ tơdrong nai dơ̆ng. 'Nâu minh tơdrong mă thim nơ̆r 'Bok Kei-Dei dơ̆ng, glăi tih dêh. Lei inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, 'Bok Kei-Dei hơtă kơ bơ̆n dang ei lơ khôi juăt. Sư hơtă iĕm 'nĕ kơ pơm 'nâu, iĕm 'nĕ kơ pơm to. Mă lei lu bơ̆n chă lý luận kiơ̆ kon bơngai bơ̆n. Bơ̆n gơh pơm, yua kơ kon bơngai bơ̆n tơchĕng, yua kơ thần học, ngai 'nâu ngai to, pơm kơ lu bơ̆n đei tơdrong lăng ưh kơ gĭt nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Apinh năr tih gia thoi năr pơh. Năr pơh, inh 'bôh lăm tơring hnar bơ̆n. Năr pơh nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư pơma mơ̆n, năr pơh athei pơdơh năr giĕng. Ngày thứ bảy, na inh ưh kơ sek khan ô năr drâu dah mă năr pơh đúng. Inh ưh kơ pơ̆n pơma tơdrong 'noh ôh, yua kơ bơ̆n kiơ̆ khôi juăt lu bơ̆n, năr pơh dĭng bơ̆n 'măn jơ kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei đei bơngai thoi âu sư khan kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih. Lei kuh đang bơih, bơ̆n đă 'bơ̆ lŏng, bơ̆n 'ban 'bơ̆ lŏng kư̆m huay mơ̆n năr pơh. Lei inh chĕng lăng giải thích kiểu 'noh inh ưh kơ đồng ý ôh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan đăl dêh. Pah so bơ̆n đŏk mă lơ hơnih mă noh. Năr pơh mă chă dônh 'long ŭnh đĕch kư̆m đe xử tử ngai 'noh mơ̆n, pơlôch ngai 'noh tơpă. Bơ̆n dang ei bơ̆n lăng hơi dêh, ưh kơ gĭt kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan. Ưh trŏ inh pơma na kơ ô, lei inh kiơ̆ Cựu Ước. Ưh ôh. Bơ̆n kiơ̆ gah Tân Ước bơih, mă lei tơdrong kiơ mă giá trị lăm Cựu Ước na bơ̆n ưh hơchăng ôh. Nhen na Kră Yang Yêsu Krist jur lăm teh đak 'nâu. Gơ̆p đe apinh sư, sư khan inh ưh kơ đei wă pơrăm khôi juăt ôh, mă lei inh pơm pơkeh khôi juăt 'noh. Bơ̆n tự do mơ̆n, mă lei tơpă bơ̆n kư̆m yua tơdrong gĭt nơ̆r 'Bok Kei-Dei hloh kơ tơdrong tự do bơ̆n. Tih gia bơ̆n khan âu, nơ̆r 'Bok Kei-Dei huay kơ cấm uống rượu. Mă lei bơ̆n kư̆ khuch tơdrô hăm gơh ưh? Bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih, nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan liơ? Bơ̆n đừng say rượu, nhưng hãy đầy dẫy Đức Thánh Linh. 'Nĕ kơ sai sik, mă lei athei 'bĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Lei 'nâu wă khan, bơ̆n kăl kơ lăng gĭt kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. 'Nĕ thoi yă Êwa 'noh, sư lăng ưh kơ gĭt kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơtă. Noh tơdrong glăi mă minh. Tơdrong glăi yă Êwa mă 'bar noh, tơdrong glăi sư noh ưh kơ pơyom kơ klo sư. Sư ưh kơ pơyom klo sư noh lăm Blŭng A chăl 3 trong 1, trong 5. Bơ̆n băt bơih trŏ kơ bơngai drŏ nglo sư gơh mơnuh păng 'bih. Mă lei tă jơ phŭt 'nâu noh tă bơngai drŏ kăn thay mặt bơngai drŏ nglo mơnuh păng 'bih. Noh sư ưh kơ pơyom klo sư. Lei dang ei lu bơ̆n lei lăi mơ̆n. Klo bơ̆n 'Bok Kei-Dei dan, sư bơih bơngai chông nhăk, bơngai pơgơ̆r hnam dơnŏ. Mă lei bơ̆n lơ wơ̆t bơ̆n nhen thoi ưh kơ lăng klo bơ̆n. Bơ̆n yak năm thay mặt bơ̆n kơdih, pơhloh pơhloh klo bơ̆n, noh bơ̆n glăi 'bơ̆ năp 'Bok Kei-Dei. Có thể bơ̆n lăng ô, inh pơhloh huay mơ̆n, inh trŏ mơ̆n, inh gơh pơm noh gơh pơm to. Mă lei 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon kơ bơngai drŏ kăn thoi noh ôh. Apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng bơ̆n wă pơm liơ bơ̆n đei hnam dơnŏ bơ̆n, bơ̆n kăl kơ pơyom kơ klo bơ̆n mă 'Bok Kei-Dei sư dan. Ưh kơ trŏ khan ô, gô klo bơ̆n hơgei 'mơ̆i, gô klo bơ̆n gơh 'mơ̆i, gô klo bơ̆n chă jên tơmŭk tơmam lơ 'mơ̆i bơ̆n pơyom, dah ưh lei ưh, ưh lei ôh. 'Bok Kei-Dei sư dan wă bơ̆n pơyom klo bơ̆n, noh bơngai drŏ kăn bơ̆n kăl pơhrăm. Mă pêng dơ̆ng. Pơm kiơ̆ kơ măt sư lăng kơdih, ưh kơ mơ̆ng kơ klo sư. Lăm Blŭng A chăl 3 trong 6. Pơm kiơ̆ măt lăng kơdih liơ? Noh wă khan: Người nữ thấy trái đó bộ ăn ngon, lại đẹp mắt và quý, vân vân. Wă khan trong 6 noh sư lăng kiơ̆ kơ măt sư kơdih. Ưh kơ pơyom kơ klo sư, ưh kơ mơ̆ng kơ klo sư. Thar phĕ hloi bơih. Klo sư bơ̆t cheng bơ̆t doh, lei bơ̆n ưh kơ pơma kơ tơdrong Ađam yoch thoi yơ noh, dơ̆ng rŏng kơ bơ̆n pơhrăm bai 'nei. Mă lei giờ phút 'nâu sư phĕ hloi bơih. Chĕng ô, ăn trŏ kơ sư, lei apinh Ađam ba phĕ ưh kơ. Trŏ kơ lei lei ưh, sư thar phĕ iŏk hloi bơih. Noh ưh kơ pơyom kơ klo sư. Dang ei lơ bơngai ưh kơ pơyom kơ klo sư. Bơ̆n đei điện thoại dang ei. Bơ̆n đei kết nối mạng xã hội dang ei. Lăm mạng noh phŏ bơ̆n ưh kơ pơyom klo bơ̆n. Bơ̆n nhắn tin, bơ̆n đei bơih, wă khan hnam dơnŏ. Bơ̆n nhắn tin ngai 'nâu, nhắn tin ngai to. Nhắn pơlong thử lăng, wă phá hạnh phúc gơ̆p. Noh minh tơdrong mă glăi tih dêh. Inh păng đĭ đăng bơ̆n kơchăng. Đei tơdrong gơh mơ̆n, ô, tơdah mă klo bơ̆n đei tơdrong mă suai sĭ, kơ klo bơ̆n ưh tơplih tơdrong rŏng to, bơ̆n gơh nhắn ăn kơ mục sư, gơh nhắn ăn kơ 'bok thầy, chấp sự, wă kơ sư gơh krao khan tơgŭm ăn bơ̆n, gah tơdrong jang, gah tơdrong noh. Mă lei bơ̆n kăl krăng kơchăng. Hli kơ bơ̆n gây cớ vấp phạm ăn bơngai nai lăm tơdrong noh. Lei na, mă pêng noh wă khan bơ̆n 'nĕ kơ pơm kiơ̆ kơ măt lăng bơ̆n kơdih. Mă puăn noh. Tơdrong glăi mă puăn kơ yă Êwa noh. Pơhlŭ klo sư pơm yoch. Lăm Blŭng A chăl 3 trong 6b. Na Blŭng A chăl 3 trong 17 bơ̆n lăng. Sư pơhlŭ klo sư pơm yoch. Dang ei kư̆m lei lăi mơ̆n. Đei lơ bơngai klo 'maih bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, mă lei hơkăn ưh. Pơhlŭ yak năm kiơ̆ trong kơdih đĕch. Noh minh tơdrong glăi. Lei 'Bok Kei-Dei sư wă kơ klo bơ̆n bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'nĕ kơ pơgăn. Bơ̆n mơ̆ng kơ klo bơ̆n bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n pơgăn tơdrong jang 'Bok Kei-Dei, noh bơih bơ̆n chĕng lăng, bơ̆n glăi 'bơ̆t hnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Pơhlŭ klo bơ̆n pơm yoch. Minh 'nah klo 'maih pơyơ̆r jên tơmam. Noh hơkăn sư pơgăn lei: Ô, jên tơ âu trả nợ kơ Yuăn, ăn kơ gơ̆p tơ âu dơ̆ng to, păi bĕ tă pơyơ̆r 'Bok Kei-Dei. Apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Tơdah bơ̆n pơhlŭ klo bơ̆n pơm yoch, yak năm trong ưh kơ 'lơ̆ng. Noh bơ̆n 'bôh yă Êwa sơ̆ thoi noh. Pơhlŭ klo sa plei 'long, sư sa bơih măt sư hơdah 'bôh bơih. Sư băt sư mơn yoch bơih. Sư lei sư yoch sư drô̆ sư lei ưh, sư khŏm pơhlŭ bơngai drŏ-nglo dơ̆ng. Noh tơdrong glăi tih dêh, na bơ̆n kăl kơ pơhrăm. Mă đăm noh. Ôn kơ Kră Yang tơdrong yoch. Lăm Blŭng A chăl 3 trong 8. Ôn kơ Kră Yang tơdrong yoch. Ô, inh đŏk 'nâu, inh lăng, ô, yă Êwa 'nâu kơchu dêh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei oei jơ̆p jang rim hơnih, ôn kơ Kră Yang tơdrong yoch 'nâu. Hăm hlơp ưh? Inh chĕng lăng bài học inh păng hnam dơnŏ nhôn. Bơ̆n ôn kơ Kră Yang tơdrong yoch, bơ̆n ngeh kơ hlơp. Ưh ôh, 'Bok Kei-Dei sư băt đĭ. Lei giờ phút 'nâu, tơdah bơngai bu mơ̆ng 'bai 'nâu, sư minh 'nu bơngai pơm hơkăn, pơm mĕ. Bơ̆n ôn tơdrong yoch bơ̆n đunh dêh bơih. Bơ̆n ngeh kơ hlơp, ưh ôh. Mă bơ̆n ôn hlơp chăl 'nâu, dĭng 'bơ̆t năr sek tơlang ning mônh, Kră Yang sư gô pơdah tơdrong yoch noh, bơ̆n gô mơlâu pă kĕ. Inh đei lăng phim Ấn Độ. Phim inh đei hiơt bơih, kơl bai sư, kơl tơdrong phim sư liơ inh đei hiơt bơih. Lăm noh sư pơma mơ̆n. Noh, sư khan: Tơdrong hnam dơnŏ wă kơ đei pŭn hiôk noh athei man hăm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt. Sư khan: Để có được hạnh phúc gia đình, cần xây dựng trên nền tảng chân thực. Wă khan bơ̆n kăl kơ tơpăt tơpă, 'nĕ ôn ôh. Đei lơ bơngai ôn kơ klo sư, pơm yoch tơdrong 'nâu tơdrong to. Đei klo bơih, mă lei ôn kơ klo, mưh klo năm tơ nai bơih, kơlŭk khăn, nhắn tin kơ gơ̆p, gọi điện thoại kơ gơ̆p, pơlei băl 'bih klo gơ̆p, âu to nai. Noh minh tơdrong mă tih dêh glăi. Bơ̆n 'nĕ ôn tơdrong yoch ôh. Minh 'nah na pơ̆k huŏng pơm yoch. Ôn kơ klo sư băt tôm hơnăm. Mă lei tơluch sư kư̆m dah tơbral mơ̆n. Noh 'Bok Kei-Dei bơih mơnat. Tơdah sư ôn đĭ chăl arih sư, sư ưh kơ roi klo sư, krăp mơnat tôch hloi. Tơdah mă ôh, kiơ̆ năr Kră Yang Yêsu Krist jur tah sư, 'Bok Kei-Dei roi tơdrong arih lê̆ sư ưh kơ 'bôh plĕnh 'Bok Kei-Dei ôh. Lei 'nâu, inh păng đĭ đăng bơ̆n, 'nĕ ôn tơdrong yoch bơ̆n. Mă tơdrâu tơluch 'nâu, tơdrong glăi yă Êwa 'nâu. Trong 13, mă chăl 3. Sư pơtă kơ bơngai đơ̆ng yoch kơdih đei pơm. Sư pơtă kơ bơngai nai tơdrong yoch sư đơ̆ng sư pơm. Bơ̆n đŏk lăm trong 13, yua kơ Ih dan 'bih noh na pơhlŭ inh. Dang ei kư̆m lei mơ̆n. Hŏ, drŏ-kăn bơ̆n pơ̆k huŏng bơih. Bơ̆n khan yua kơ klo bơ̆n ưh kơ quan tâm kơ bơ̆n. Yua kơ klo bơ̆n ưh kơ pơư kơ bơ̆n. Yua kơ klo bơ̆n ưh kơ chăm sóc bơ̆n. Yua kơ klo bơ̆n ưh kơ đei hiểu về bơ̆n. Hăm lơ tơdrong nai bơ̆n pơtă. Mă lei tơpă bơ̆n glăi 'bơ̆t hnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n yoch bơih, bơ̆n 'nĕ kơ pơtă kơ bơngai nai. Ô, inh dơ̆ng inh yoch bơih. Yua kơ inh kơdih 'mơ̆i. Yua kơ inh lei 'Bok Kei-Dei sư mơnat. Mă yua kơ klo bơ̆n, yua kơ thoi âu thoi to, 'Bok Kei-Dei ưh kơ mơnat ôh. 'Nâu tơdrâu tơdrong glăi mă bơ̆n pơhrăm đơ̆ng yă Êwa 'nâu. Bơih apinh Kră Yang tơgŭm ăn inh păng đĭ đăng bơ̆n lăm tơdrâu tơdrong 'nâu, wă kơ huay kơ đei kơ bơ̆n bơm tơdrong 'nâu ôh. Bơ̆n đei hnam dơnŏ bơ̆n pŭn hiôk, arih hiôk chơt, yua Kră Yang Yêsu sư oei hơdai hnam dơnŏ bơ̆n. Amen.